Mashikuna, imashinallatak kanakupankichik? Tukuykunallatak allikuman kashpaka may sumak allipachami kapankichik. Runa llaktakunapak kawsaymanta yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka Cotacachi kitipi kanakupanchik. Kay kitika sakiripan Imbabura markapi, tukuylla kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, nos encontramos en la ciudad de Cotacachi, de la provincia de Imbabura, para el mundo. Ari, hatun punllapi kawsanakupanchik, Inti Raymi paktarikupan. Ari, Cotacachi runa llaktakunamanta kay kuskapi hatun raymikunata paktachishpa yalliripan. Sí, amigos, amigas, estamos en la fiesta del sol, Inti Raymi. Las comunidades de Cotacachi aquí se tomará con baile ritual del Inti Raymi, agradeciendo al Achil Taytiku, a la Madre Tierra, al Achil Pachamama y como también al Madre Agua y el Padre Sol. Agradeciendo va a realizar este gran celebración. Shina kashpaka, alli shamushkakuna kanakupaychik kay raymikunapi paktalla yallishpa kanakupankapak. Pilchibuela llaktamanta tushukkuna ña kay shina chayamushka kapan. La comunidad del Pilchibuela está presente aquí en la centro de la ciudad de Cotacachi como toma de la plaza. Sin patita, sin patita, sin patita. Toda la vida, toda la vida, chupa, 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 chupa. Este es Pilchibuela. Shinapacha raymikunata paktachishpa kanakupan, Inti Tayta, Allpa Mama, Yaku Mama, Wayra Mama, sumakpacha murukunata pukuchishkamanta yuyarishpa. De esta manera está festejando la comunidad Pilchibuela, agradeciendo a la Madre Tierra, al Padre Sol, por haber dado muchos frutos. Estamos rayados. Ari, chayshinapacha kay Pilchibuela llaktamanta kay Inti Raymi kashkamanta kay Cotacachi kitipi tushuykunata rikuchishpa kaparka. De esta manera, la comunidad Pilchibuela que nos demostraron con su baile tradicional. Yupaychanchik mashikuna, kay shina ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kikinkunata yanapak, runa llaktakunapak kawsaymanta, Rafael Pérez Anrango. Quien estuvo con ustedes, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien.